Tasol God bin larim yu bungim man nogut, inap long yu ken soim gutpela piksa long ol man nogut. Yu save, God larim yu olsem, yu bungim, yu save, yu poroman wantaim ol man nogut. Olsem na yu ken pulim tingting bilong ol long gutpela pasin. I no olsem yu yet ken mekim sin. Em laik blo God. Olsem, yumi olsem ol pesman blo God. Em putim yu namel long ol man nogat sem, ol kranki man, ol stilman, olsem na ol dispela kain man. Yu ken skulim tok blo God long ol. 10:16 bilong Matyu. Lukim, mi salim yupela i go ausait olsem sipsip namel long ol wolf. Olsem na yupela i mas stap ol saveman olsem ol snek, na samting i no inap bagarapim liklik olsem ol balus. Bikpela Jisas Krais bin tokim ol Kristen bipo, "Mi salim yupela i go ausait olsem sipsip namel long ol wolf." Sipsip gat pasin isi, em no kaikaim ol narapela, em no save kaikai mit. Tasol wolf gat rabies, em piksa blo ol man husat save givim sik, ol gat rabies, em ol wolf, em ol man nogut. Bikpela Jisas i tok, "Mi salim yupela i go ausait olsem sipsip namel long ol wolf." Em putim yu long hap. Olsem na yu ken gat save olsem blo snek, yu ken abrusim doti olsem pisin balus. Em olsem, God bai mekim yu long kamap wanpela piksa namel long ol man nogut. Filipai 2:15. Inap long yupela i no stap man i gat asua na man bilong bagarapim narapela, ol pikinini man bilong God, na i no gat tok bilong hatim, insait long namel bilong wanpela kantri i krungut na paul, namel long husat yupela i lait olsem ol lait long dispela graun. Taim yupela i holim klia dispela tok bilong laip, inap long mi ken wokim amamas tru long de bilong Krais, long mi no bin ran nating, na tu, mi no hatwok nating. Em tok yupela ken stap ol man nogat asua, nogat doti, i no save long rong, namel long wanpela lain manmeri i no stretpela na i nogut. Namel long husat yupela i lait olsem ol lait long dispela graun. God i mekim yumi long kamap piksa long ol man nogut husat yumi bungim long dispela laip, olsem na yumi ken winim ol long kamap gutpela tu, long go wantaim God tu, long bilipim God tu. Yumi ken ritim 5:19 bilong Jems. Ol brata, sapos wanpela bilong yupela i lusim rot bilong tok tru, na wanpela i senisim bilip bilong em, larim em save long em husat i senisim bilip bilong sinman, long paul bilong pasin bilong em, bai kisim bek wanpela tewel long dai, na em bai haitim planti sin tru. Sampela man i lusim rot blo tok tru, ol stap long sin, long amamas nogut, long kain kain samting nogut. Na wanpela i senisim bilip bilong em, em tok, larim em save long em husat i senisim bilip bilong sinman, long paul bilong pasin bilong em, bai kisim bek wanpela tewel. Olsem na God i mekim yu long kamap olsem man blo kisim bek man, em larim yu bungim em, olsem na yu ken stap wantaim man nogut. Was gut tasol long em yu yet husat em bai pulim long pasin nogut. Em yu yet husat mas winim em long gutpela. Stap strong, bikos i gat planti moa man nogut long taim bilong yumi. Olsem na olgeta wan wan husat yu toktok long en, man nogut yu bungim, bringim em i go long gutpela, bikos tru, sapos yu bihainim God, yu les long pasin nogut. Tasol God bin larim yu bungim man nogut, stap wantaim yu long haus, o wok wantaim yu, inap long yu ken soim gutpela piksa long ol man nogut.